La Basa de la Mora. Fa a-saber-lo d'anyos que una princesa mora se va vier engalzá días y días per uns soldaus cristianos que quereban agazapiar-la. La choven s'heba cacegau de la suya chent y miraba de fuyir d'aquers hombres que la cazaban sin parar. La princesa va esnavesar cara ta's monts mes altos del Pirineu. Alí pensaba que podría resguardar-se y escapar-se d'es soldaus que la encorreban. Encá el va poder fer bela temporá, ya que la mesacha yera silenciosa y tracera. La tropa, que yeran un rabanyo, feban un callaguá que se deixaba sentir un rato dinantes. La princesa conoixeba el país per an dondiaba, pero es soldaus cada vez yeran mes cerca. La moceta eslechiba es camins mes altos y es cillos mes feriosos ta fer-los aborrecer d'encorrer-la, pero a la fin la mora va parar en cuenta de que ixo no pasaría. Día sin atro, siempre de zaga, sin parar, a la fin la van rodiar en un prau. Yera debant d'un ibón d'aguas azuls y limpias an s'asomaban es refleixos de las boiras del ciel. La mesacha, cuan se va vier tan apurá y sin remedio, no se lo va pensar. Teneba tanto miedo a aquers hombres que va apretar a correr cara ta l'ibón. Preferiba enfonsar-se en aquelas aguas chelás que deixar-se agafar per es soldaus. Poquet a poquet y sin recular, la princesa va marchar ta entro. Primer van estar las garras, dimpués el cuerpo y es brazos. A la fin, la cabeza va desapareixer baixo las ondas que se feban en la superficie de l'ibón. La tropa se va quedar mocá de vier que a la fin la princesa heba puisto escapar anque fuese pagando con la suya vida. Van marchar tristes d'aquel lugar ta no tornar-lo a pisar nunca mes. Dende alavez, el esprito de la princesa mora vive en ixe ibón, amagau en el suyo fondo. Y hai qui diz que se torna a deixar vier en la noche de Sant Chuan. Es que tienen l'alma pura, si puyan ta ibón al punto de que amanixca y se lavan la cara en la basa, la víen salir de l'agua. Con el cuerpo embolicau de culebras de totz es colors, baila banyá en la luz d'es primers rayos de sol. Un inte que dura un sospiro, pero que es que el presencian no lo olvidan nunca.